Ro do dison hami hulahulamuna. Olo, amang. Pasahathon i ma mandar hela. Tangkas do diboto ho, bere, sian hulahulamuna mardongan tangiang do baen hami on. Jala ingkon pangkeonmuna do tu ulaon. Sotung dipangke hamuna mandar na asing. Ido, ido. On ma sian hami hulahulamuna Panjaitan mandok. Pos ma rohamu. Sotung dipangke hamuna na asing-asing ni mandar on, na hupasahat tu hamuna. Olo. Olo, amang. Tangkas hita boto, hela, ndang boi tuhoronmu mandar on sian na asing, manang na sian pasar jolo, pintor pangkeonmu, hadangonmu, daong. Ingkon sian hami hulahulamuna marga Panjaitan do on. On ma tandana naung manggarar adat na gok hamu sian hami hulahulamuna marga Panjaitan. Gabe, gabe, tulang. Jadi sude ulaon ma buat hamuna. Ido, ido. Ulaon angka na marragam i. Baen pe di dongan tubumuna Siregar, baen pe di tulangmu, songon i nang di hami hulahulamuna marga Panjaitan. Ido. Songon hami ma i songon simatuam, na sian simatuangki do huboan. Jala on, paingotonku tu ho, hela. Sotung dibaen ho na asing di hadanganmu, di abaram, ganti ni mandar na hupasahat on tu hamuna. Molo diganti hamuna do i, hela, berarti ndang ias rohamuna manjalo, ndang ianggap hamu hami hulahulamuna. Pos ma rohamu. I ma hupasahat hami tu hamuna. Asa buat hamu ma on tu paradaton, unang tu parjujian. Ido. Molo tu parjujian dibuat hamu, hona talu do hamuna. Ido. Ingkon sampe buruk ma i antong, marnada sian simatuanta i. Langsung, langsung, betul. Ido. Ianggo mandar hela on, tung so jadi boanon tu parjujian i. Tu dia do harobotan na mandar on? Ianggo ma